Hello loite ho, tuni nikho jong The Bad Batch kiti movie explain ana ngai kit u hite. Hiche thusim hi sepai numei khat hi agalmi teu sepai khat hi toh ana kilungset in, ana kidei lhon in, gal khat ahi jing tah vang uva chun akilungset val lhon jeh chun kikhen thei louvin ana kilungset jing lhon in, ana kingai jing lhon in ahile, agalmi teuvin thuguh hi ama a kon in ana het tauvin, hiche jeh chun government hon hiche sepai numeinu chu saza ana pe uvin ahi. Hiche saza apenau mun chu kichat aum in, kichat aum kit pon, amanu chun itobang thil ahin toh em, ana veu hite. Movie kipan ahin numei khat hi ahung kimu in, amin hi Arlene ahin, Arlene hin government koma suhkhel bolkhel ana nei jeh chun government hon saza matsah ding ati uvin, hiche gamsa gam, twi hahna gam, neh le chah hahna mun, chule mun gimneina mun a lhalut ding ati uvin, officer ni hin gate chan hi aga thah lhon in ahi. Hitobang gotna kipe hi hah jong ahei in, bai jong abailam in ahi. Ajeh chu amaho chun lekha khat hi ape uvin, hiche lekha chun Find the Comfort akijih in ahi. Hiche comfort mun ahin mi phatah tah aum in, chule neh le chah, twi don ding thil jouse chu abailam in, ahinlah hiche tailou mun dang sese a chu twi jong don ding umlou, chujongle mi gimnei tahtah jong amun mun a um ahi jeh chun, hiche loi chun ama hi ato khah uva le atha jeng thei u ahi jeh chun ama ding ahin a danger lheh jeng kit in ahi. Arlene in jong hiche lai gate mun chu adalhah in, amasang lang chun ache, ache jeng in ahile, mun gamlha tahtah in jong koimacha akimudoh pon, chujongle nisa asa behseh jeng in, aman jong athoh lel lheh jeng in, akhop sasa chun ache phei phei in ahile, mun khat ahin gari ase khat ana kinga chu amu tan ahi. Hiche amu phat na chun aman jong akisuh jeng e, nisa asat toh. Hiche hin chomkhat kichol intin, jou tengle chena thei thei in kiche tante atin, hitichun gari sung chun akitung in aga kichol go in, aga imu go tan ahile, hitia a imut lhuh got laitah ahin gari glass a kon chun anung langa mi ahung chu amu tan ahi. Hiche loi amu a chun ama jong akicha behseh jeng in, phatechan ave chen in ahile, aliu jong chu agimnei thei uvin, chujongle manchah ho jong akipoh uvin ahile, ama chu akicha cheh cheh jeng tan. Hiche loi ahung lhun diu kon chun gari kot chu ahong in, amasang lang chun ajam tan ahile, khat tholoi chun ahin del uvin, adel phat uva chun Arlene chu avoh uvin, kho helouvin akoi tauvin ahi. Phat chomkhat jou ahin Arlene chun kho ahin hetan. Kho ahin hetna chun akam ana kikan in, akhut akeng ho ana kikan in, aumna mun chu lenna akilehlhahna mun hi ana hi in, ama jong chun kitomdoh a jam ding ati in, iti kitom vang a chun akitomdoh jou pon. Chomkhat jou ahin mi khat hi ahung in, hitichun chem ahin kichoi in, akhut akeng hi khat lang gelgel hi atanpeh tan ahi. Hiche akhut akeng atanpeh u chu amahon neh ding ahin akihon tauvin ahi. Comfort gam tailou adang sese a hi hitobang mi ngen hi ahi in, amaho hin neh ding ahet lou jeh uva mi amu mu u hi atha uva, hitia chu asa akihon uva, aneh uva, hing hamham, hing maimai ahi uvin ahi. Arlene jong akhut akeng ahing sana atanpeh u chu na asah toh, akichat toh, alel toh ahile, apetpet na chun athimil paipai tan ahi. Hiche lai muna mi that ji, mi neh ji ho hi mi phabep pi ahi uvin, amaho hin gym jong angailu uvin, atahsau jong ahoi thei lheh jeng uvin, amaho hin hiche lai vel a mi avahmang ham ahilouva hile, mihem dang amu uva, hetkhah lou amu uva hile, amat uva, hitia chu ahen uva, atahsa themthem a atlhah uva, jingkah nilhah a bu le me a anganse ji u chu ahi in ahi. Chule hiche lai muna Arlene keu hilouvin, midang jong matsa, hensa, atahsau nehphupsa akoi u jong aum in ahi. Hiche mi that ji ho lah a alamkai pau, ahaosapu ti ding ham, hichepa min hi Johnson ahin, Johnson hin ji jong anei in, aji acha hitoh hiche lai mun ahin aum in ahi. Alangkhat a comfort zone a um ho hi ahung kivetsah in, hiche langa um ho hin sa aneh jongleu, gamsa, insa ti ho chu aneh ji uvin, chule atwi don u jong athengset jeng in, hiche lai mun hin thil aneng lheh jeng in, akivan imacha aumpon, kipah tah chun noptah in hinkho hi amang uvin ahi. Jan ahung hitan, Arlene in jong kho ahin hetan. Apam langa um pet chu room khat asem sung uva hin ana umtan. Akeng khat lang, akhut khat lang umlou ahitah jeh chun ama jong achat thei tapon, hitichun jan jong imu thei talou, genthei tah chun itile eithadoh diu ham ahilouva hile, hichea kona hi ipi ti kajamdoh ding ham tin lung agel in akhovah tan ahi. Jingkah hi ahung hitan, numei khat Arlene kom chun achen, Arlene chu insunga kon chun apam langin ahin puidoh in, hiche jingkah a chu Arlene atahsa chu akihon kit kut jeh u chun, aman jong sat lhahna ding lai chu ave lele in, chomkhat jou chun, tui dop ding atin baltin khat akichoi in, tui umna lang mun chu ajon tan ahi. Hiche kah a chun, Arlene in jong, hiche nu hi akitha lou a, akijam doh lou ahile, tu jingkah hi kakhut khat lang ham ahilou le kakeng ham eisat tanpeh kit diu ahin, hitia elbai a genthei tah a kahin sang ahin, phu laiyin kating, chulai mun a kona kajam doh got ding ahi atin, akoma rod thi um chu akikai nai in, akom chun asel tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, tui dom a chenu, mi that nu, mi ne nu chu ahung kile tan. Arlene kom ahin phah phah chun, Arlene in jong thi achoi chu aladoh in, jep kit tan, ajep vel jeng tan ahile, hiche numei nu chu athat tan ahi. Hitia mi ne nu, mi that nu atha lai tah chun, akhel langa ama banga kihen pasal khat hin ahin mu in, ahinlah imacha asei thei pon ahi. Ajeh chu hichepa alei hi atanpeh uva, aneh chai u chu ahitan, hiche jeh a chu paodoh theilou ahitan ahi. Arlene in jong hiche numei nu atha jou jou a chun, akimvel a chu ave lele tan ahile, skateboard khat hi ahin mu tan. Hiche amu mu chun aman jong akilah in, achung chun akijam in, genthei tah chun apam langa chun ahung kitoldoh tan ahi. Arlene jong akitol tol in ahile, ichan ham apha ahin, atha achol val jeng tan, aban jong chebe thei talou chun, hiti chun akijam tan ahile, chomkhat jou ahin, tehse khat in trolley khat ahin son in, ama kom lang chun ahung tan. Hichepa chun, Arlene amu mu a chun, khotona nei tah chun a trolley chun atousah in, hiti chun, comfort zone, mipha umna lang mun a chun ason phei tan ahi. Amani jong ache che hon in ahile, hetman lou kah ahin, comfort zone mun chu aga lhung hon tan. Amun alhun lhun hon a chun mi tamtah pen ahin um pai uvin, ave uvin ahile, akhut akeng akitan dan chu, apam langa um ho, mi ne ji ho, mi that ji ho bol dingin agingmo uvin, amahon jong ngailutna nei tah chun, Arlene chu apui phei uvin, ajen uvin, room khat jong hi apeh uvin ahi. Hiti chun phat ache che in ahile, Arlene jong hiche lai mun a aum hi lhanga alhing tan. Lhanga alhin ahin, akhut akeng akitan ho chu, amaho ho chu adam tan. Lam jong hi ajot thei tan ahi. Lam ajot theina chu, akeng hi ajotpi uvin, akhut vang hi ajotpi thei tapouvin ahi. Alangkhat a mi nete Johnson te hi ahung kimu in, Johnson hi drawing them tah ahin, hiche chun achanu chu amasang in atousah in, alim chu asem in ahi. Hitia lim asem lai tah chun, ajinu in Johnson koma chun, neh ding imacha aum tahih e atin ahile, athilsem chu adalhah in, room khat hin alut in, room khat sunga chun numei khat hi ana um in, hiche nu chun nei that hih in atin, ngaidam iti thum jeng vang chun, aman athusei chu angaipon, hiche numei nu chu akhut hi atanpeh in, hiche chu akihon uvin, a inkocha uva chun ane kit tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin, Arlene jong phatvet mai chun adingin, akhut atanpeh u chu ave ve jengin ahile, alunggel chu ajat jat aum jengin, chujongle atanpeh pet u na asah dan ho chu ahin geldoh in, alunggel hi anom mong mong tapon. Hiche chun aman jong, hiche loi vang hi khat beh katha kit teitei ding ahi atin, sun a chun, koi pistol ham hi hahsa tah in ahin kiguhdoh tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Arlene jong hiche pistol chu akichoi in, aumnau anung langa kon chun apotdoh in, mi khat beh katha ding atin ache tan ahile, hiche nikho a chu, hiche, mi that ji, mi ne ji, Johnson ajinu le acha chu, thil hol a hung hon chu ahin, amani chun thil ana hol hon in, chu aman jong aga tohkha tan, ache phei in ahile, Johnson ajinu in Arlene amu chun eitha ding ahi ti ahepai jengin, aman jong Arlene akom ahung gei phat chun, Arlene koma chun ngaidam akithum tan, nei that hih in atin ahinlah, Arlene in Johnson ajinu koma chun, langa jong chu keiman jong ngaidam kakithum in, katao tho jengin ahinlah, hitia hi kakhut neitanpeh un, kakeng neitanpeh thotho uve, atin, pistol chu aladoh in, lunghang tah chun Johnson ajinu chu acha toh um ahi vang a chun akaplih chop tan ahi. Arlene in Johnson ajinu akaplih a chun, achanu Kit chu ati ajah in alung adong in, Arlene chun Johnson achanu chu kaplih lou a chun comfort zone langa chun akipuilut tan ahi. Hiche pet don tah chun agal a tehse khat hin amudoh in, ave mang kei tan ahi. Arlene le Kit jong ache che hon in ahile, hetman lou kah hin comfort zone mun chu aga lhung hon tan. Asung alut hon a chun, Kit chun nehthei khat hi aducha tan. Arlene chun achoh peh in, a room lang, aumna mun lang a chun apui tan ahi. Arlene in Johnson achanu Kit hi tha ding vang atipon ahi. Ajeh chu, ama hi chapang cha bou ahina laijin, imacha bolkhel suhkhel aneipon. Bolkhel suhkhel nei a chu, anu, apa, chule alen ho jouse ahiuve atin, hiche chapangnu Kit vang hi tha ding atipon ahi. Alangkhat a Johnson in jong, ajinu le achanu ahung gei val leng phat a chun, alung adong in, hiche teni hoiya che ahidem atin, angah angah jeng in, ahung mong mong hon lou phat a chun, agari akimat in, holna thei thei ahin hol tan ahile, ajona ahin, mun khat a hin ajinu athisa, vachhon atahsa ana chuh pet na chu ahin mudoh tan ahi. Hiche amu phat a chun alung ana lheh jeng in, chule achanu chu amu kit lou jeh chun aman jong achanu hi hol ding atin akimvel a chu ave lele tan ahile, joh a Arlene teni mupa tehsepu chu ahin mudoh tan. Tehsepu amu phat chun ama jong tehsepu kom in ache in, achanu lim chu avetsah in, hiche chapang hi namu em tin aga dong tan ahile, tehsepu chun, henge kamu e, atin ahile, Johnson chun, hoilai a em tin adong be kit in ahile, tehsepu chun, hiche lim bang bang a hi kei lim jong nasem lou ahile kaseipeh lou ding ahi, ahin tin ahile, Johnson chu alung ahang behseh jeng in, asongkhol chun amang in, khet jeng ding atin, ama jong aga kigel in ahile, tehsepu sei angai lou ahile, aseipeh lou ding achanu amu lou ding jeh chun, aman jong, henge nasempeh nange atin, mun khat chun akitung in tehsepu lim chu asempeh tan ahi. Alim asem chai phat chun aman jong avetsah tan ahile, tehsepu jong chun apen chu alah ape in, alekha chun thil ajih in, ama chu avetsah kit tan ahile, Johnson jong aga sim in ahile, comfort zone ana kijih tan ahi. Johnson in achanu comfort zone a um ahi ahet phat a chun, tehsepu chu adalha tan ahi. Jan ahung hi tan, jan a chun comfort zone a ahaosa pen pa chun party khat hi anei in, hiche a chun mi tamtah pi aum jouse chu party chun alhah uvin, hiche lah a chun Arlene le chapangnu jong chu aga che hon in ahi. Hiche lai mun a ahao pen pa, party nei pa min hi John ahi in. John hi ipi a haosa ham iti le, powder, hiche number 4 ho a kivei a haosa chu ahi in. Chule, hiche lai mun a hin lou chang khat hi aum in, hiche lou chang khat chu in ne ahile, mun chom gam chom kigei jing ji chu ahi in. Amahon jong hiche jan a chun aha neh lheh jeng uvin, Arlene in jong chang khat chu akila in, ane tan ahi. Hiche a um pet hon a chun, Johnson achanu chun rabbit khat hi akipom in, hiche rabbit chu alhaso tan ahile, alhaso phat chun aman jong mat deh tin adel phei tan ahi. Chapangnu jong ache che in ahile, mun khat a hin, hiche a rabbit chu, hiche lai mun a ahaosa pen pa John chun ana man kha tan. John in chapangnu amu phat a chun, thipbeh chan, a room lang a chun apui lut tan ahi. Hichu akimvel a um hon amu uvin ahinla, ama hi mi haosa, mi thunei tah ahi jeh chun, imacha sei ngam pouvin thipbeh chan ana um tauvin ahi. Arlene jong alou chang neh chun ahin bol pan in, chapangnu ma ahol mo jeh chun, aman jong chapangnu hol ding tin ache che in ahile, apam lang aga gei tan. Apam lang chu nom asa lheh jeng in, chapangnu hol ta kom a chun ache, ache jeng tan ahile, comfort zone a kon chun mun gamla thim tah hi aga pha tan. Jingkah lang a hin, Johnson toh hin ahung kitoh tan ahi. A umdan hi, Johnson hin achanu mu teina ding a hin, comfort zone apam lang a hin mi ahung potdoh ding hi angah jing in ahile, vangset umtah in Arlene toh hin ahung kitoh kha hon in ahi. Kho hi ahung vah tan, khovah a hin, Johnson in jong Arlene akeng kibuto chu alah peh in, Arlene kom chun, kachanu namu kha em atin, lim asem thu chu avetsah tan ahile, Arlene chun atahtah chu seidoh hen lang hile, atha thei ahi jeh chun, ama jong akilep in, kamu kha poi atin ahile, Johnson in Arlene kom a chun, ahipoi, tua hi nang kalha ding, nang imacha kalo lou ding, comfort zone sunga ho kachanu um ahi in, neihin puidoh peh in, atin ahile, Arlene dinga jong ada ji aumpon, ama jong anom tan ahi. Johnson in Arlene kom a chun, hitia nanom ahi in, kachanu nahin puidoh lou ahile, kaholdoh ding, kamu muna nasa kachen ding, kakihon ding, kaneh ding ahi e tin agih tan ahi. Hitichun amani jong akihouto hon in, Arlene jong comfort lang ache ding chu hichea kona gamla thim tah ahitah jeh chun, lamkah a boina atoh khah thei ahi jeh chun, Johnson chun akom chan gathah ding atin ache hon tan ahile. Lamkah a chun pasal khat hi ahungin, hichepa chun thao ahin choiyin, Johnson koma chun, "Bai, kagil akel val jeng tai e, hiche numeinu chu akeng khat lang neipen," atin ahile, Johnson chu adan. Johnson ada phat a chun, hichepa jong chu Johnson koma chun, "Hitia nada ahile hungin kive lheh hite, nanoh ma hile kaneh ding ahi jenge," tin aseitan ahile, Johnson chu alung ahangin, Arlene chu asambuchingin amanin akaipheiyin, hichepa chu agapetan ahile, hichepa chu athanom lheh jengin akipuiyin achetan ahile, Johnson chu akinungheiyin, achemcha aladoh in akhotan ahile, atuh huhtah ahin akiphutnin, hichepa chu amun a chun athiden tan ahi. Hichepa thi thi a chun, Johnson in hichepa akhut chu khat lang chu asattan in akichoiyin, agari amang lhonin, hitichun akitol lhon tan ahile, mun khat aphah lhon ahin, hui ahung hat tan. Hui ahat phat chun amani jong mun khat atou lhonin, pon akikhukhu lhonin ahile, hui aphat kah a chun, kho ajing man tan ahi. Khojin hin amanin jong mun khat a chun, mei akiti lhonin aum lhonin, Johnson in hichepa khut atan chu akigon aneh in ahile, Arlene jong chu agilkel tah jeh a chun, Johnson in jong hiche akhut, mi khut ago a aneh chu apetan ahile, Arlene jong akile in anetan ahi. Hitichun amani jong akihoulim lim lhonin ahile, Arlene in Johnson koma chun, "Hoilah a kona hichelai muna nahung um thei ham?" tin adongtan ahile, Johnson in Arlene koma chun, "Kum 20 kahi a chun trip ma dingin kana che uvin, hichelai a hi eina mattan uva, hichea kona kahung um den a, tuni chana hi kahung um paipai ahitai," tin aseitan ahi. Chule Arlene in, "Ama chu hichelai muna hi ipi ti hung um thei ham?" aseitan ahi. "Kei hi sepai khat kana hi in, kagalmi teu pasal khat toh kana kilungset in, kana kidei lhonin ahile, hiche kakilungset lhon chu asan val jing jeh a chun, galmi ahi jeng vangin kakikhen thei lhon pon, kakilungset jing lhonin ahile, keiho langa kona thu chu amaho lang ana leak jing tan. Hitia aleak leak jing phat a chun, government in saja peh ding eiti uva, hichelai muna hi eihin lhalut u ahi," tin aseitan ahi. Amani jong lunglut tah chun akihoulim lim lhonin ahile, akingaidoh deh deh lhon tan. Hitia akihoulim lhon lai tah chun, anung langa kon hin mi phabep pi hin pistol ahin kichoi uvin, ahung uvin, Johnson anung lang aban hi ahin kappeh tauvin ahi. Hicheho loi hi comfort zone a ho ahiuvin, aumdan hi hichelai mun hi toh comfort zone hi kinai thim chu ahitan. Hichelai vel a hi mi ne ji, mi that ji ho hi aum diu hi ana deilou chu ahin. Hiche chun amahon jong Johnson chu adalhah uvin, Arlene chu apui tauvin ahi. Arlene comfort zone sunga aum a chun alunggel anom tapon ahi, ajeh chu Johnson chu lungsetna ngaina hi ahin neitan. Hichelai muna kaum sanga Johnson achangseh a hung kidalha chu ama kom kile kit le phante atin, jingkah matah hin ama jong Johnson umna lang chu achetan ahile, Johnson chu ana um tapon ahinla, hiche drawing asem jina lekha chu amutan. Hiche amu phat a chun aman jong aven ahile, asunga chun achanu lim hen lang lim dang dang asem chu adimset jengin, ama jong akigelgel in ahile, Johnson in, "Kachanu neihin lahdoh pen," ati jeh chun, aman jong achanu chu holdoh tei ding atin, comfort zone a umna lang chu alejut kit tan ahi. Comfort zone mun alhun a chun, Johnson in achanu lim lekha a asem chu aladoh in, hiche chu miho avetsah in ahol lele tan ahi. Alangkhat a tehsepu hi ahung kimu kit in, tehsepu chun gal a konin vacha khat tolang hin agaleng suh jin, ahung lengtou kit jin, hiche amu a chun, "Acha vang ho aboi khat um ahin," ti atin, amun aganaiphei tan ahile, hiche chun Johnson athisa tobang ahin agamu tan ahi. Tehsepun Johnson amu a chun alung adong lheh jengin, athi hitam ahing ham ahetlou jeh chun aman jong aga anaiyin aga aven ahile, Johnson ana hai nalai jeh chun mun khat hin apui tan ahi. Aneh ding ahin hiche vacha chu lele chu amatpeh in, jan ahin agopeh in anehsah tan ahi. Alangkhat a Arlene in jong Johnson achanu chu holna thei thei aholin, doh thei thei adongin ahinla amu jou mong mong tapon. Hitia amu lou mong mong phat a chun ama jong alung agimin, alung akhamin, mihaosapa John in kom chun akitungin lung agel tan ahile, chomkhat jou a chun John insunga kon chun numei phabep pi hi ahung potdoh uvin, ajona pen a numeinu chun hiche Johnson achanu chu ahin kipui tha in ahi. Hiche amu a chun ama jong alung adongin ahinla apetna vang chun ima aseipon ahi. Phat chomkhat jou vehin hiche building insung chun agalut tan ahile, asunga chun natong tamtah pi ana um uvin, powder lou chang chun asem uvin. Hiche chun John jong ana umin, ama jong John komin achen, chapangnu chu agathum tan ahile, John chun, "Hiche chapangnu hi kakilah ding ahitai, koima ja kapehdoh lou ding ahitai," atin ahin seitan. Chujongle Arlene chu hiche lai muna hin na atoh nom ahile tong ding chun ahin seitan. Arlene jong anom in hiti chun room khat a hin asol lut tan ahi. Hiche lai room a chun John chun ajinu naovop pet chu aga thah sah in, ama jong ache in, kisuh theng ding atin, hiche chun akeng lhem kisuh tona chu ama hin pistol akiku chu ahin, hiche pistol chu aladoh in, John ajinu naovop pet chu aman in, hiti chun apui phei in, John koma chun, "Hiche chapang chu nalha lou ahile, najinu oi sunga um naosen hi kakap lih jing ding ahi," tin aseitan ahile, John chu akichai in, hiche chun chapang nu chu alhapi in, aman jong John ajinu chu alha in, gari neo khat na hin comfort zone apam lang chu ahin jotpi in, nilhah lang thim a hin Johnson hin achanu le Arlene chu gal a kon in ahin mu tan. Johnson in achanu damsel a amu jeh chun atha anom behseh jeng in achanu chu apom in apei vel jing tan ahi. Johnson in achanu amu phat na chun pui ding, che jing ding ati tan ahile, Arlene in Johnson koma chun, "Kei jong neipui in, nanung kahin jui ding ahitai," atin aseijin ahile, Johnson in Arlene koma chun, "Ahipoi e, keiho hi mi that, mihem sa ne kahi uvin, nang jong nahung ahile, mihem sa nane tei ngai ding ahitai e. Hiche sang chun kile kit in," atin ahile, Arlene chu anom tapon, hiche pet don tah chun chapang nu chun, "Hepa, kagil akel e," ahin ti tan ahile, Johnson in jong hiche lai a vacha leng lele ho chu amatpi in, hiti chun agouvin anekhom tauvin ahi. Aumdan hi Arlene in jong Johnson hi alungset ahitan, Johnson in jong Arlene hin achanu ahin puidoh peh jeh chun aman jong lungsetna khat hi aneitan ahi. Achaina a hin Johnson in Arlene chu ave in ahile alungset in, hiche jeh chun umkhompi ding chu anom in, jicha bang a hin ahung um tauvin ahi. Ahinla, hiche lai muna hi neh ding hah ahin, neh ding ahin mu joulou nikho tengleu, koi hung kithat to diu ham ti vang chu akihepon ahi. Loiteho, Johnson in Arlene akoma aumsah ahi, lungset jing inte nati em, ahilou le phat khat tengle hin that thouthou inte nati em? Nalunggel comment a hin sei dingin kahin temme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite.